Nitâk thusua ngaihaw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 19, tha thani, February, kum 2025 nikhua in nitâk thusua la ngaikhawm kit i tiu. Meiteite'n Kukite dakkal 24 leh 48 sung ah sukchimit ding ti plan a nei uh a sukbukim zaw tâk lo ziak un, tribal unity umte sukkhenna dingin nasa tak in pan a la ui. Meiteite thiltuppi pen chu ahileh June tarik 5, kum 2023 ah hetdaw in a um hi. Ei thingtâng mi Kuki Zo chate sukchimitna ding ah plan a la siamteu chu ahileh tribalte lak ah tribe name leh phung min mat ding, nasa tak ah promote ah khenzâk ding, tribal ti sâng ah Kuki ti zawk ding, zia chun Thado Kuki haw kipâksak intin, Kuki sung ah tribe dangte haw kikângkoisak ding, Meitei in Kuki haw promote ha bawl ding, ziaphat tak chuleh Nagate hung lût to intin, Kuki pangkhawmte lak in le Kuki min ziak ah buaina nasa tak ah hung tuak ding uh ahi tin a la gen kit ui. Point nina ding ah, ei Kuki sung ah MLAte haw khenzâk ding a tup pen uh ahi kit hi. Ziana ding ah chu MLA, CM Biren tawh pangkhawm, Manipur government tawh pangkhawmte nasa tak ah panpi dingin a gen un, MLAte i khenzâk thei uh leh mipi sung ah kikhenzâkna hung um tei ding ahi ti le a la mu lawksa uh ahi kit hi. Kuki nampi sung ah thingnuai mi um haw zosia sukbuai tei tei ding, thil chuam chuam mat ah Kuki nampi sukchatvai tei tei ding, Kukite hi Manipur ah pat thuneina chawisak lo ding, sunuai ah pat lâkdaw ahi theina ding uh pan lâk ding, a kilâkdaw thei ngei ngei ahileh Manipur pumpi hi Meitei cha vaihawmna hung hi ding ahi ti le a la mu lawksa uh ahi kit hi. I mêlmate un mêlma a kihi ma ah zia gual policy chu a lâk uh ahi tâk ziakin, tu'hin nang leh kei le amau gêl lo lam tak ah pan i lâk uh hi a kul in a poimaw tak zet hi. Zani thawlen nitâk in Tousem ah hui a hât tâk lût ziakin school in khat a la mut chim kit hi. Zia school hui in a mut sit pen chu ahileh Tousem area ding ah school minthang tak Wisdom English School ti in het in a um in, khaw chuam chuam ah pat school naupangte'n basic a nei theinau line kitup tak ahi ban ah educational line school minthang tak le hi in a kigen kit hi. Ukraine leh Russia kidona a veng theina ding ah US leh Russia in kihona tuni'n Saudi Arabia gam Riyadh khawpi ah dakkal 5 sung kihona a la nei ui. USA lam ah pat palai mi thum sawl in a um un, Russia lam ah pat palai mi ni sawl in a um kit hi. Meeting na genkhawmteu chu ahileh USA leh Russia in diplomatic relation lam ah ambassador piting tak leh embassy nasêmte bukim tak cha koi kit dingin kichamna a la bawl ui. Panina genkhawm uh chu ahileh Ukraine kidona hung veng thei ding ah kihona pen a kin thei lam ah sukveng ding ah a genkhawm kit ui. HTM ban hun sung in European Union lam in le France gam ah Paris khawpi ah emergency summit nei uh, Europe gam security dinmun, defence budget khangsak ding leh Ukraine gam ah Europe gâlkâpte khâk ding haw a la genkhawm ui. Zan tâk chun Office of the Young Vaiphei Association Chongzo Block in a hung tung ding ni nga ni leh meeting nei ding tin thusua a la bawl hi. Zia meeting na chun executive member zosia le pangkim chiat ding ah hetsakna a bawl hi. A ni ding ahileh ni nga ni tarik 20 February kum 2025 hintin, a hun dâk 11 AM hintin, a mun ahileh Chingpi mun hi ding ahi. Tuni chun vi mun lai a pa ginthang in a kâng hi ti thu het in a um in, maleh kâng mei in ma sawn lo in, a hun tak ah phelmit hi zaw in a le a kigen kit hi. Tulai hi in mun hita inla, khawsung hita inla, khawpam hita inla, gamlak hi zing ta leh le meihâl hi fimful ten zing a ngai ta ahi. Tun tâk a ding news i hung ngaithâk thei uh zia chan chu hi ta'n tin, entute la bawn um nuam leh mangpha.